Dede kukɔ mɔɔ, mɔɔ yɛle bɛ wa. Mhm. Ɛnɛ nɔɔzɔ, bɛafee bɛ nwo, bɛ, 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 bɛsua bɛ, bɛgua zo ɛ. Yoo. Bɛsearch kukɔ mɔɔ, Nzema. Yoo. Na Nyamenle mɔɔ ɔnle bɛ, ɔnle bɛ li. Yoo. Mɔti grant mɔɔ bɛka. Mhm. Tɛ loan, yoo, tɛ loan. Yoo. Mese bɛrɛla bɛmaa bɛ grant. Yoo. Menli mɔɔ bɛkɔ nyevile, mese bieko. Mhm. Menli mɔɔ bɛtɔne aduane. Yoo. Menli mɔɔ bɛtɔne adeɛ, adeɛ wɔ nwiane, nwiane anloa. Yoo. Anzɛɛ Nzema zuazuamanle mɔɔ bɛgyi bɛ search, ɔnam kɛ, gakɛ gyima dɔɔnwo ne ala ɛyɛ basaa. Yoo. Ghana Gas kɔ nyevile nyɛ. Yoo. Ghana Gas, bɛtie bɛ nea. Bɛva nsukoa hundred million, yoo, anaa kɛ two hundred million kɔ cedis. Yoo. Bɛrɛla bɛahyɛ, bɛava bɛamaa Nzema mraalɛ nee menli a, bɛava, yoo, nsukoa ngɔ. Yoo. Bɛ nwo hyele bɛ. Yoo. Nzema nwo hyele bɛ. Bɛboa bɛ. Yoo. Menli mɔɔ bɛle kɛ bɛkɔ nvemgolo la, bɛ, bɛ nwo bɛmaa abolɛ. Yoo. Bɛ nwo bɛmaa abolɛ. Yoo. Menli mɔɔ kɔ bɛkɔ ahead. Mhm. Yoo. Yɛ dɔɔnwo ne yɛaha mɔɔ zi. Yoo. Mɔti yɛsɛlɛ bɛ. Mhm. Bɛboa yɛ. Yoo. Yɛdwu kɛ me, dime kɛ me bie a de, bɛ, bɛ de, de, Nzema dwu kɛ yɛfɛlɛ. Na yɛnwu kɛ Nzema yɛha yɛ a. Yoo. Nzema mgbavolɛ. Mhm. Ahendisɛlɛ mɔɔ wɔ ɛkɛ. Yoo. Bɛse bɛ, bɛ, bɛpem me, bɛhwehwɛ kɛ awulae kɛ bɛkɛ bɛyɛ bie a. Yoo. Bɛyɛ adalɛ. Yoo. Anɔkye ye, meto me se meavɛlɛ, ɔkɛ bie mɔɔ wɔ Atem nee Abɛla. Yoo. Abɛla mɔɔ, Atem nee Abɛla, mebuke me se. Yoo. Mebuke Hamsi Duku Fufuo me se. Yoo. Meanva meanrɛnde Maria, yoo, meanva Etu, meanva meanrɛnde. Yoo, yoo, yoo. Bɛyɛ kɛ mebɛmaha Nzema mɔɔ bɔ nu a. Yoo. Na bɛyɛ ntaboa bɛ nzakye. Yoo. Mehɔhɔle kɛ mebava mɔgya, mebava Nzema mboɛ. Yoo. I have never decided to fight anybody. Yoo. I have decided to unite the Nzemas. Yoo. And I believe Nzema will rise on the wings of the dawn. Yoo. This moment calls for unity. Yoo. We are going to unite as never before and cross the twenty-first century. Yoo. The new frontier. Yoo. I have only seen that there are so many opportunities everywhere. Yoo. Opportunities abound. Yoo. And Nzemas are lacking. Yoo. The spirit of our forebears will continue to lead us on. Yoo. We will be inspired into a new frontier. Yoo. Because we are prepared to die for the cause of the Nzema land. Yoo. Yeah, we know. Yoo, yoo. Let me make it one more clear. Nzemas will not retreat. Yoo. We will never retreat. Yoo. We will forever place our demands before the government. Yoo. And we believe if the demands are properly placed, yoo, the government of the day will listen to us. Yoo. We are not against the, the twenty thousand acre, the twenty thousand acre petroleum hub. Yoo. All that we are demanding for is that government, come on, let us all sit down and talk. Yoo. Tell us what you have for us. Yoo. Kenle debie mɔɔ ɛlɛ ɛfa maa, nyehyɛɛ mɔɔ ɛlɛyɛ amaa Nzema mra. Yoo. Kenle yɛ nyehyɛɛ mɔɔ ɛlɛyɛ amaa Nzema mra. Yoo. Ɛnga kɛ ɛbayɛ Ghana Gas, ɛbayɛ petroleum hub. Na ɛnga kɛ yɛmɔ yɛ sɛ yɛmaa wɔ. Yoo. Ɔtee zɔ. Yoo. Mese, Nzemas are not against the establishment of the petroleum hub in Nzemaland. Yoo. We are for it, but we want to be sure that at least a modicum of happiness can be expressed during the time that you are establishing this petroleum hub for the Nzema people. Yoo. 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 Wɔkpɛse sua. Mhm. Na so kɛ nsa, anzɛɛ kɛ na. Yoo. Na mɔɔ, wɔnyɛ bie ne a na ne sɛ la sa, anrɛmbaso wɔ nwo. Wɔkpɛse sua vlɛ. Mhm. Ɔlɛka se kɛ bulu. Yoo. Na ɛvi kɛ yɛkɔ awia na sɛ yɛti aso ahɔ a, anrɛmbaso wɔ nwo. Tɛkyɛ. Wɔkpɛse nwo aboka. Mhm. Ɔlɛ mboka mboka kɛ yako. Yoo. Na ɔmaa yɛkɔ bɛ nu a, na wɔdada ama tete, anrɛmbaso wɔ nwo. Tɛkyɛ. But the move here, yoo, I have never seen anywhere in the world, yoo, where a particular people, mhm, whose land has been endowed with all the resources, yoo, will be cheated, yoo, deceived, yoo, and maltreated. Yoo. Today, we are going to rise one more time on the dawns of the day. Yoo. We are going to rise one more time on the dawns of the wind. Yoo. The wind will continue to rise with the Nzema people. Yoo. We will get to the manifest destiny. Yoo. That was the destiny that King Chipaka had wanted to arrive. And, yoo, Kwame Nkrumah wanted to arrive. Yoo, yoo, yoo. L'union fait la force. On doit s'organiser. On doit s'organiser. On peut pas avancer. On doit s'organiser. This is your moment. Wɔn bɛ kɛ du. Nzema. Tɛ PhD, tɛ master's degree, tɛ first degree angomekye yɛɛ bɛfɛlɛ gu maanle a. Ɛhye biala ne kɛmɔ yɛze a. Saa wɔangɔ sukulu a, yemɔ ɛngile kɛ ɛnze. Wɔangɔ sukulu a, ɔngile kɛ ɛnze nrɛlɛbɛ. Ɛhye biala ne kɛmɔ saa wɔangɔ sukulu na saa ɛfa kile bie ɔnwu ye a. Daa so bɛtu la. Na mekɛ mɛne wɔ nyevile ne abo. Yɛɛ bɛtu, bɛtu. Bɛtu a kɛmɔ wɔangɔ sukulu ti ɛkɔ nyevile ne abo nyɛboɛ. Yɛ nye du a bɛwɔ mbakɛ. Nyane, nyane ɛlɛku ba mbiya. Jomoro, bɛfɛlɛ bɛ Jomoro. Afi nee Jomoro. Bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu. Mese, united we stand, divided we fall. A divided house can never stand. Meka gyima, ɔka kɛ yɛbɔ nu a. Meye bɛ mo somaa. Nyamenle ɛyila Nzema zua bɛlɛ. Nyamenle ɛyila Nzema mgbavolɛ. Mɛ ko si bɛ Nyamenle kɛ. Na bɛ bi tɛ mɔ kɛ nyɛ. Na bɛdie me bɛdi. Mmamaa bie abɛ nu bu. Mmamaa bie abɛ nu bu. Ɛhye biala ebia zo ne ha wɔ. Na saa yɛtɛnla ɛke yɛyɛ koonwu a, yɛtɛnla ɛke yɛyɛ koonwu a, ɛhɔne bahu yɛ. Yɛnva konle. Yɛnva etu. Yɛnva baka. Yɛfa nrɛlɛbɛ boka adwenle. Yɛava yɛ Nzema yɛaziezie. Yɛfa nrɛlɛbɛ boka adwenle. Yɛmaa Nzema ne ahodwinli. Meye bɛ mo. Kɛkua kasa lua ma mo. Maa Nzema mo. Amaa Nzema nkɛkɛ yɛ bie a yɛka se kɛkua kɛ kukue kumani. Yoo. La Révolution française a eu lieu malgré le fait qu'il y avait beaucoup d'hommes qui avaient perdu leur vie. La vie des Français ont été perdues. The lives of French people also were lost. These lives were lost because there was the revolution. The French Revolution of 1789 did not come just for fun. It came for a purpose. So Nzema rise also will not come for fun, it will come for a purpose. The Nzema rise, the rise of the Nzema land will not come for purpose, just for mere purpose of going to get money, but for the mere purpose of getting Nzemas together and uniting them together for the cause that will serve the interests of all Nzema people. Nzema, yɛnye hɔ na ɔbɛsɛn. Ɛhye biala, your destiny can best be shaped by you. Nobody can shape your destiny. Ɛdawɔ mumua yɛ wɔn ka bie a wɔ sɛn. Ɛtɛnla ɛke ɛyɛ koonwu a, rava si kyerɛ boka kpɔn. Anzɛɛ dɔdɔ ba bɛbɛlɛbɛla wɔ. Mmamaa sonla biala tɛnla ɛke maa bɛfa dɔdɔ. Dɔdɔ, ɛdi a ɔbawie. Na ezukoa mɔɔ wɔ nyevile ne anu. Ezukoa mɔɔ wɔ azɛlɛ bo so funda. Nzema, yɛdwazo bie anwo zo. Baka mɛ funda debie kɛ royalties, bɛmaa yɛ bie. Bɛmaa yɛ bie o. Bɛmaa yɛ bie o. Royalties mɔɔ ɛlɛtu nvutuke, bɛfa maa bɛ. Bɛmaa yɛ bie. Royalties mɔɔ ɛlɛtu oil, bɛfa, bɛmaa yɛ bie. Royalties mɔɔ ɛlɛtu gas, bɛfa, bɛmaa yɛ bie. Ɔti Nzema, bɛdwazo, meye bɛ mo. Nyamenle ɛyila bɛ. Nyamenle ɛbɔ bɛ kɔsɔɔti bɛ nwo bane. Na ɔdɔ ɛbɛ kpalɛ ɔgua bɛ nwo zo. Ɛhye biala mɔɔ ɔka dwene, sonla biala mɔɔ adwo tɛ bie a, Nyamenle ɛboa dwene ngan. Sonla biala mɔɔ kɛnyia ezukoa bie aboa Nzema a, Nyamenle ɛboa ye na ɔmaa ye anwosesebɛ. Meye bɛ mo. Yila bɛ. Ɛkɔ ba wukɛ mɔ nwa Nyamenle bɛ kɔ. Ɛzo na yɛ ndɛ ba sisi wɔ. Nɔhalɛ ko, ɛke mɔɔ megyi la, me nye lie kpalɛ. Na eza megyi amanbɔ amɔ noko agyakɛ nu. Kpunyia ne, yɛbɔ ɔ nloa a, ɔzonle dɔɔnwo. Kɛkala ɔbayɛ kɛ 20. Menganle ye aze maa ɔyɛle kɛ nsa. Wɔdendɛ to wɔawie la, menwunle nu kɛ kpunyia mɔɔ wɔaye mɔɔ kɔsɔɔti ye anwo. Yemɔti ɛnee ɔngyia kɛ eza mebagyegye wɔ alagye. Na ɛhanle petroleum edwɛkɛ. Ɔfale azɛlɛ 20,000 acres mɔɔ bɛbalie la. Yɛdele kɛ bɛpɛ menli azɛlɛ. Mbie mɔ, bɛzuzu azɛlɛ. Yemɔti ɔyɛle ngyegyelɛ dɔɔnwo maanle yɛdayɛ mɔɔ saa bie, saa bie, mbie mɔ ɛnle ɛke, na mbie mɔ noko wɔ ɛke la. Yemɔti ɛnee yɛkulo kɛ yɛnwu ye kɛ Tumivolɛ, nzu yɛɛ ɛyɛ wɔ ava nwo? Na saa azɛlɛ toto hyia yɛ mɔɔ bɛse bɛbalie la, yeaboa yɛdayɛ Nzemama? Yemɔ yɛɛ le kpunyia mɔɔ ɔlumua. Akee eza akɔ saa petroleum hub noko ba zo a, duzu nvasoɛ yɛɛ yɛbanyia ye a? Kpunyia mɔɔ ɔlumua ye. Mɔɔ tɔ zolɛ nwiɔ, yɛdele kɛ, yɛdele kɛ bɛse House issues bie. Na House issue ne, yɛkulo kɛ yɛnwu ye kɛ, yɛ dɛ yɛwɔ ɛkɛ la yɛze kɛ sɛbe, Otumfoɔ, Ɔkyenhene, ɔ nee menli mɔɔ ɛha la, bɛngɔ House. Bie a na bɛlɛ bɛ menli mɔɔ bɛgyi bɛ gyakɛ nu a. Na saa Tumivolɛ tɛkɔ House a, na ɔkile kɛ wɔ ahendi ne ɛngola ɛnli ɔ. Ɔdaye noko kile nwo akyi maa yɛ. Yoo. Bie kɛ noko a, ɛnee mɔɔ tɔ zolɛ bieko yemɔ a le, dekɛ, kpunyia mɔɔ tɔ zolɛ nsa yemɔ a le Ghana Gas. Ghana Gas noko yɛle ɛkɛ ne ala. Yɛnyia yɛdele ye kɛ Adoabo Awulae vale injunction tole bɛ nwo zo. Yoo. Ɔlua zo ɔmaa ɛnee bɛngola bɛnyɛ bɛ gyima. Yoo. Na ɛdawɔ Tumivolɛ yɛɛ ɛvale edwɛkɛ ne ɛhɔle court. Na ɛhɔyele injunction ne ɛvile Ghana Gas anwo zo. Ɛvale ngɛlata ɛhɔ pulupulu kɛ azɛlɛ ɛnle wɔ deɛ. Yemɔti amaa ɔlua zo amaa kɛkala Ghana Gas bɛkɔ bɛyɛ gyima. Bɛlɛyɛ gyima ye la, kɛkala bɛ nee Adoabo yɛɛ ɛyɛ ko. Yɛɛ debie biala mɔɔ bɛyɛ la Adoabo yɛɛ ɛli nu a. Yɛka saa kɛkala wɔ mɔɔ bɛ nee wɔ ɛndua gyakɛ, duzu debie yɛɛ ɛlɛyɛ wɔava nwo a? Yoo, kɛmɔ ɔzonle somaa la, maa mepɛ zolɛ na menyɛ ye zɛhae. Yoo. Tumivolɛ, mgbavolɛ nee mbɛlɛra mɔɔ bɛyia ɛke la, debie gyegye bɛ. Yoo. Gyima ɛnle ɛkɛ. Yoo. Anyuhɔlɛ gyima biala ɛnle ɛkɛ. Yoo. Duzu debie yɛɛ ɛbayɛ na yɛayɛ debie ɛzulolɛ, yɛadɛla mɔɔ yɛnwu ye, mɔɔ yɛamboa yɛ fee la? Ɔti mebazi ye ɛkɛ ala, kɛmɔ mendɔle ye nzi la. Kɛmɔ kpunyia zonle la, sɔse dɔɔnwo a, ɛlebile bɛ a, mɔti nsa ɛka, Tumivolɛ, bɛle nwo edwɛkɛ. Tumivolɛ Kaku Aka nee mgbanyima, yɛda bɛ ase kɛ medawɔ mɔɔ noko. Ɛba, ɛkpole kɛ bɛbala ɛyɛ aso ɛkɛ a. Bɛmaa yɛha bɛvile abusua ne a. Na kpunyia mɔɔ bɛbiza la, mɔɔ fale House ne, yemɔ a mraalɛ bɛmaa yɛha nwo bie a. Dɛba ɛbɔ ye, yɛ abusua kpanyinli tronlɛ bapɛ me Kaku Aka bɛbu bɛ maanle la, ɛnee bɛle bɛ ti anwo arane. Mɔɔ ɛnɛ yɛse president, president la, ɛnee bɛle bɛ ti anwo arane. Na mekɛ bie mɔɔ adwule mɔɔ alɔfolɛ ko ne ala bɛrale Ghana maanle, abile maanle, na bɛse bɛbadɔ abile nganra. Na Tumivolɛ Kaku Aka se ɔmmaa bɛ maa mɔɔ dɔ ɛdɔ nee medam. Yɛhɔ akɛlɛ ɛzɔle nu la yɛɛ Tumivolɛ Kaku Aka ahendi ne anye hakyile a. Na kenle nsa mɔɔ Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zolɛ nwiɔ, abusua ne tɛnla aze na bɛva bɛra la. Ngyakyi mɔ, raalɛ mɔ, Dr. Acheampong Mekazo, Amɛhye mɔ bɛyia le bɛdem. Aha, ɛnɛ alɔfolɛ bɛbɛlɛ bɛhye o. Bɛle mɔɔ la kɛ ɛnɛ yɛde kuo. That is, ɛba nu a, yemɔ a yɛkɔyia yɛfa yɛ nwo adwenle a, kɛ Methodist anaa Roma anaa Pentecost asɔne, yɛyɛ ze wɔ kɛ ɛle belemgbunli a. Mɔɔ tɔ zolɛ nwiɔ, bɛse sɛ gold finde nana mɔ azɛlɛ ne azo a, zolɛ le nana mɔ deɛ, ɔ bo le arane deɛ. Bɛva ɛkɛ mɔɔ mɔɔ a bɛbɛbɛla nana mɔ, bɛannwu nu ndɛ. Na ɔtɛkala mɔɔ zi. Sɛ ɔti mɔɔ maa kɛkala Tumivolɛ Kaku Aka mia mɔɔ dwazo a, bɛse ɔtɛkɔ House, ɔtɛyɛ zɛhae, ye duma ɛnle buku ne anu. Na mese atwɛ Nzema mɔ kɛ, Kaku Aka, Nzema mɔ kɛ, sɛ ɔtɛkɔ House o, yehɔ House o, ɔdaye a ɔlɛ Nzema azɛlɛ ne amuala kɔɔti. Ɔdaye ɔtendɛ a arane tie kɛ amgba Nzema azɛlɛ ye deɛ a. Ɛkɔ Nzema maanle ne ɛka bie a, ɔbabiza wɔ a, Otumfoɔ, ɔze kɛ Tumivolɛ Kaku Aka, yemɔ yɛɛ ɔnea Nzema azɛlɛ ne azo la. Na kɛkala yɛze yɛ wɔ House mɔɔ ɛtendua kɛ Tumivolɛ Kaku Aka kɔ la, tɛ ɛhwee biala, menli ne ɛdɛnla aze na bɛnleɛnlea Kaku Aka abakɔsɛm nu. Na bɛnwu kɛ kyɛkyɛ, arelemgbunli mɔɔ bɛba bɛkɔ la, mɔɔ tɔ zo nwiɔ o, mɔɔ tɔ zo nsa o, ɔnle debie mɔɔ ɔbayɛ atoto ɔ nwo aze amaa arelemgbunli mɔ a. Amgba ɔzukoale, ɔnwunle debie kɛ deɛ ne ye deɛ, ɔti amgba yɛɛ ɔbayɛ ava. Ɔti ɛhye ati bɛso kɛlata adalɛ adalɛ bie bɛbapɛ ɔ gyakɛ nu kɛ kyɛkyɛ, saa wɔamaa eku mɔɔ yɛde, mɔɔ akyɛ apamu kɛ yɛde la, ɔ nlenya mɔɔ tɔ zolɛ, anaa wɔankɛ mɔɔ tɔ zolɛ nwiɔ la, wɔava ɔ nwo ɔwula nu a. Ɔti saa ɔmaa ɔra ɛtɔ zolɛ nsa na wɔanva ɔ nwo ɔwula nu a. Ɛhye yɛɛ ɔlua zo ɔmaa Tumivolɛ Kaku Aka, akee debie mɔɔ ɔhyia kɛ ɔfa ɔmaa ɔba eku zo na ɔka nu ala, ɔ nee bɛ ampele, ɔse duzu debie a bɛdi ye wɔ ɔ nwo la, menli mɔɔ ɔ nwo biala, yebu yewie. Eza nginyia ko a, bɛse kyɛkyɛ, yɛmɛ ɛhɔ, na akee kɛkala obi a mɔɔ yɛdayɛ mɔɔ yɛlɛ yɛdwenle, yɛse yɛkulo kɛ yɛpɛ obi a ne ɛ, anaa yɛye obi a yɛfi yɛ eku ne ɛ. Na MP ɔdaye ɔkukulu go MP mɔɔ bɛdo maa bɛmaa yɛ la kɛ, tɛnla aze wɔ yɛ bo, nana mɔ nee menli deɛ amgba awole. Ɔti Tumivolɛ Kaku Aka, House mɔɔ bɛfa bɛka kɛ ɔtɛkɔ ɔtɛkɔ la, yemɔ bɛfa bɛbɛbɛla Nzema mɔ ala. Na kɛkala, ɛyɛ bie aze kɛ ɔdaye yɛɛ ɔle Tumivolɛ, asa ɔmaa bɔkɔ Ankobra la, ɔdaye a ɔnea yɛ muala kɔti, sɛ ɛle Amɛhile o, sɛ ɛle nzu bie o, ɔdaye a ɔnea yɛ muala kɔti yɛ nwo zo a. Ɔti saa bɛlɛbiza a, ɛnee kpanyinli mɔɔ kɛlɛ, na yɛha mɔɔ kɛ ekyi bie, ɛnee ɔfa ɔ nwo yɛɛ ɛhile. Na saa ɔfa ɔ nwo ɔkɔ ɔkile House ne a, kɛmɔ bɛlɛka kɛ Ɔkyenhene, Asantehene bɛngɔ House la, zɔhane ɔbanlea arelemgbunli mɔ. Nuhua ko mɔɔ, saa bie o, ɔfɛta, ɔdaye Tumivolɛ Kaku Aka, ɔ nee bɛ ɛlɛtu agyakɛ. Nuhua ko ɔdaye ɔbazu ɛhye, ava yɛadɔ ɔ busuani ne kɛ, yeka yɛɛ me yɛagyinla ɔ gyakɛ nu, me gyakɛ nu. Na ɔkɔ House a, yɛadu kɔkɔlɛ yɛahile bɛla. Kɛmɔ Ɔkyenhene, Asantehene bɛda, zɔhane ɔdaye ɔkɔ ye deɛ bayɛ a. Ɔkyɛ bie a, ɔdwu ɛvolɛ ko bɔbɔ, bɛbaha kɛ, kɛmɔ Asantehene yɛ ye a, ɔngɔ House na ɔtu ɔmaa awie la, zɔhane ɔdaye ɔkɔ bɛdie la. Akee mɔɔ tɔ zo nwiɔ, mɔɔ tɔ zo nsa mɔɔ le bɔkɔɔ la, saa kɛkala, kɛmɔ yɛka la, yɛse Tumivolɛ ɔkɔ House, ɔkɔ House. Na ɛnea Nzema maanle mɔɔ yɛ muala kɔti bɛyia, na kɛ nzi ɔkɛpele president wɔ House a. Kɛkala yɛdayɛ mɔɔ yɛgua ɛke yɛnea a, ɔyɛ kɛ bɛdoma bɛyɛ maa yemɔ bie kɛ ɔyɛ, ɔgyinla House. Asa ɔkyi ɛnzia. Nwane yɛbadoma yɛamaa ye a? Tumivolɛ Kaku Aka yɛbadoma yɛamaa ye a? Yeka nzandɛ mɔɔ le a, bɛnwu kɛ kyɛkyɛ. Kpanyinli mɔ yɛhola yɛhola nu yɛka kɛ yɛtoma yɛamaa ye ɔgya, ɔti ɔkɔ tɛnla aze. Asantehene tɛnla aze. Na ye awie gyinla ɛ gyakɛ nu mɔɔ yɛkola yɛ nee ye pele a. Yɛze kɛ ɔngba boa bɛti noko akee yɛ biala, saa yɛnea ɔ nyunlu a, yemɔ, ngakyile ekyi wɔ nu. Zɔhane Tumivolɛ Kaku Aka, bɛbɔ mpaeɛ bɛmaa ye. Na zɔhane ɔdaye ɔkɔ ye deɛ ne la, bɛazo. Meda bɛ ase. O, yɛda ewia so abusuakuo nyinaa ase. Mɔɔ ɛlɛka la, yemɔ a le kɛ, House or no House, Tumivolɛ Kaku Aka has come to stay. Tumivolɛ Kaku Aka yɛ zɔhane, yɛnrɛha. Ebie biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ arane afa sia zo la, anaa arane afa sela sia zo la. Ebie biala bɛdabɛ arelemgbunli mɔ mɔɔ bɛdede ɛkɛ la, boni yɛɛ arane aba asia zo la? Akee kɛkala Ɔbɛlempɔn, ɔdaye maanle maanle asase wula Kaku Aka kɛ, ye deɛ ɔtɛkɔle House ati ye deɛ ɛnle kpalɛ. Ɛdeɛ mɔ, nso ne mgbane noko a la ɛda. Yɛ deɛ yɛnwu ne ɛkɛ. Yɛse House or no House, Kaku Aka, yɛnrɛha. Kɛkala, ɔbɔ tete, ɔbɔ dɔnkɔma, kɛ Nzema ze le. Bɛdabɛ abɔ le kpɔ, na yɛdayɛ kɛ yɛazu la le. Yeah. Aza ko ne a, mɔɔ le 20,000 acres. Yɛkpɔlɔ ti yɛnyɛnyia kɛ nɔkɔma. Ɔmaa bɛlɛlɛ aze abo. Bɛnwunle kɛ nvutuke dɔɔnwo wɔ Nzema ɛke. Yɛ aze abo nu yɛtɔ kɛ, bie ne hɔ ɛke. Kɛkala saa ɛfa aze mɔ awie. Na do trophy time. Aze mɔɔ bɛse bɛnyɛ du a. Arane se, public private partnership. Okay, zɔhane PPP sa, bɛkɔ ti bɛka bɔ nu a, bɛava aze. Na saa bɛfa aze ɛkɛ na saa, ɛva kɛ awie ta, na ɛyɛ ba. Ɔse, asase wei, ɛyɛ me dea. Na ɔnka ta. Nti meba abɛtu gold wɔ ha. Nze ne deɛ yɛɛ ɛbahoa yɛ a. Nzema, saa bɛfa aze bɛayɛ pɔtɛɛ hɔ aba a. Akufo-Addo ndɛyɛ ne a, bɛbɔ edwɛkɛ kpalɛ kpakpa ne kɔti ɛdenanzɔ. Na yɛha ne ha bɔ nu a, ɛyɛ bie a wɔ kɛ, aze ne, dɔkɔ ɛta apele nu yɛfa, aze apele tɛnsi yɛfa. Nanso yɛɛ ɛta mɔfɔfɔ apele ɛbɛ, ɔkɛ, sua ɛta banyelɛ, ɔnle ɛkɛ. Na kɛmɔ anɔ gyɛ mɔ anɔ nduɔ banyelɛ dɔkɔ, ɔkɔ ka ne bie azo ɔfa aze firi. Ɔnle yɛ kɔ, tɔ. Si mɔɔ neke bɛva na nu neke, nso ɔyɛ bɛ. Yo. Mese nwolɛ. Ɛyɛ mɔɔ bɛsɔ bi fa bi mɔ ba. Yo. Ɛnee ɔnle sua mɔɔ bɛnea. That's it. Wɔnle deɛ ɛnɛ aze wɔ dɔmɔ, ɛnle hwee. Yo. Ɛnɛ aze wɔ kpobɔbɔ. Yo. Nzema aze, ɔle Nzema mgbanyima, Nzema ahemfo. Yo. Ɔnle awie kɛmɔ kɛ aze. Yo. Na ɔyɛ a, ne mɔ kɛ yɛka. Na nzi bi kɛ sɛ ne bɛ bɛka. Yo. So ayɛ kɛ na ne bi o sɛ fɛ, na ne kɛ wo. Na wei kɛ yɛ mɔ jɛ kɛ ba ha. Yo. Na mɔ ka na sɛ ne jɛ ba nza jɛ kɛ. Deɛ wei bia na ɔnle ezo ne bia, ɔnle adawu bia. Yo. Bɛyɛ shi kaa ne. Na sɛ kaa ne yɛanva wɔ sua ne a, ɛse bɔdada ɔyɛ deɛ o. Yo. A, engineer fa yɛ deɛ soma. Yo. Na sɛ kaa ne bɛafa wɔ sua kunlu, na bɛbu so da sɛ wa, ɛbaha kɛ engineer no yɛ bad paa, ɔnim afa yɛ. 20,000 acres. Ɛse Akufo-Addo ɛbɔ yɛ ne a, bla ne ɛkɔ ti yɛ ne ase. Yo. Ɛse mese, yɛ mɔ adwene. Yo. Yɛkɔ yɛ nyɔma. Yo. Kɛ ɔnle ala. Mese, si vraiment on veut un progrès, un développement durable, on doit s'organiser. On doit s'organiser. If you need, you want progress, development in our area, we all need to unite. We need to organize ourselves into one integrated framework. A framework that will seek the common good of all. This is the premise of the Nzema struggle. Ɛyɛ mɔ. Hey, ade, aze 20,000. Ɔnle kula soma. 1,000 acres sɛ soma yɛ poto ndokwɛ, fertilizer mo banyɛ. Ɔlɛkɛ. Yo. Yes, many more. That's a thousand. Yo. This time they use global position system. Yo. Not satellite. Ɛtɛ bi a mɔɔ kɛ mistake, kɛ mɔɔ aze kɛ mɛli. Ɔde ngra, ɔbazuzu azɛ bɔkɔɔ. Yo. Yɛadwane. Yo. Ɛtɛ wo la, ba bɛ duɔ. Yo. Yɛnkpɛ ne manzone. Yo. Azɛ 20,000 acres. Okeke sua ɛleka, Nawule, even imu bɔkɔɔ. Na bɛnyia cement dedee mɔɔ bɛnyia mli, Nawule. Cement mɔɔ bɛze na bɛnea kɛ bɛtu a 100 years and over. Yo. Ɛtɛ ni ɛtu. Yo. Ɛbɛ wɔ ava. Yo. Yɛ nse bie a, Mr. Anderson, anaa kɛ Dr. Anderson. Yɛze mɔɔ yɛlɛyɛ. Yo. Mete bɛ di lɔ ya lo se, ɔbapɛ timber. Yo. The surface land was sold to Mr., anaa kɛ Dr. Anderson. It was not the cement or the clinker at Nawule. Na mete di la, ɔse Nawule cement ye deɛ ɔ, mete wu deɛ lɛ. Ɛnee de ba na yɛ, na yɛ ne gyima. Ɔwɔ ne gyima ko nɛ, ɔwɔ ne gyima gyima. Nzema, sɛ ɛnja zo a, sɛ bi a bɔ ɛ, sɛ ɛnja zo a, ɛdɔ mɔɔ wɔ fufule, bɔfolɛ, sɛ ɛbire, ɔba a ɔde machine si ɔde zo a, fama hɔ, ɔwɔ nyɛ hɔ, fama hɔ. 20,000 acres. Yɛse, ɛkɔfa ne ndɛ na. Bɛse, bɛkɔ na, bɛyɛ bɛyɛ. Yo. Na yɛnga bɔ yɛ so kɔ si ngba no. Yo. Yɛnga bɔ yɛ so kɔ si ngba no. Yo. Ɛba azo, yo, kame so azo, nu ba. No, jamais de la vie. Yo. Awɛ, awɛ. Yo. But mama ka, oh, mama. Bɛse kɛ mɛni wɔ kɛ mɔɔ, ɛkyi, bɛfa, mako fa no, ɔyɛ me fɛ. Yo. Ɛba hɔ no, deɛ me ne. Yo. Kɛ kɔ kɛ se, you go consent. Yo. Ɔwɔ mi kɔ si na so. Yo. Mafa ya so 20,000 acres. Yo. Ɛfɛ yɛ, bidi di wɔ fɛ ya. Yo. Bikɛ nku. Kɛ mi yɛ si bi yɛ ba na ke. Yo. Na ni bie wɔ sua zo mɔɔ bɛse, yɛbazi school yɛamaa bɛ. Yɛbayɛ ka. Bɛ ni di yɛ azɛ azɛ bɔ. Kɛ mi azɛ, ba do na mɛ kɛ na aza mɔ. Yo. Bɔ bɛ, bɔ bɛ, bɔ bɛ, bɔ bɛ. Yo. It is not going to happen any longer. We are wide awake like the serpent. Yɛ nye ɛbuke, ɛwɔlɛ bile. Ate bɔ yɛ fɛ. Mɛ nga te se. Ɛkɔ kɛ ne na ɛnɔ wo hire. Azɛ mɔɔ wɔ Nzema, Nzema ke. Kɛ ne ke mgbe ime Nzema ya ke. Yo. Ni akɔ na Nzema, mgbe ke to ma wɔ Nzema ke. Yo. Azɛ mɔɔ wɔ ke mgbe ko je to za. Ne nya no bile. Yo. Mama bɛ bi da kama ba kɔ na Nzema Nzema. Yo. Ɔni, nana mɔ ni Nze mezua bɛ. Bɛ mraalɛ ne bɛba bɛ. Yo. Ɔne Tongo Tɛtɛwaka. Yo. Ɛkɔdi yɛ deɛ. Yo. Mekɛ bie mɔɔ se wɔlɛ bɛkye 2014. Ɛnee bɛgua bɛ bɛmbe ze bie azoa. Yo. Adoabo ɔmahenle. Ɔdungua ne kɛkala. Yo. Ɔva Ghana Gas ɔhɔ High Court. Yo. Bɛgya bu, Adoabo ɔmahenle. Mɔɔ de mɔɔ kɛ titala. Yo. Ɔva Ghana Gas ɔhɔ court. Yo. Yɛva kɛlata yɛto bɛ nwo zo kɛ bɛnlɛ bɛyɛ gyima. Yo. Ɔwɔ kɛ, azɛ ne ɛdi hɔ. Yo. Bɛdi sɛ, bɛngu so a mayɛ a. Bɛngu, bɛnyɛ gyima bie a ɔyɛ. Yo. Ahenle ngɔkɔlɛ, ngɔkɔlɛ, ngɔkɔlɛ nsa anzɛɛ nna. Yo. Ɛnee Ghana Gas ɛnyɛ gyima, ɛdunu a. Yo. Ɛyɛ bie a ɛdunu a na azɛ. Yo. Bɛdɛnga kɛkala, ɛyɛ aso kɛ. Mɔɔ le June, yɛɛ ɛdendɛ, yɛyɛ press conference, kɛ mɔɔ yɛyɛ kɛkala la. Yo. Yɛbɔle Adoabo bɔle dukɛ, ne bɛbɛyi. Yɛ number one. Yo. Bɛbɔ kɛkala, amaa bɛtutu yɛ kɛkala aza. Yo. Ɛhye ati mema me lawyer hɔ court. Na ɔva du judge akɔwia nu. Yo. Kɛ azɛ ne kɛkala azɛ. But bɛmaa azɛ ne bɛmaa Ghana Gas maa bɛyɛ bɛ gyima. Yo. Ɛnɛ yɛka de dwa so a. Adoabo yɛ ɔwɔ bɛ ɔdi nua manyɛ bokalo kɛ, ɛwɔ bɛ suba. Adoabo, mɔɔ se, evangelist du so. No. Let me make it very clear to us here. Eti me dɔnwo ne kɛ. Yo. But Ghana Gas is the jewel, the jewel of Nzema progress. Yo. Ghana Gas, mbutuke, mɔɔ ɔtona bɛla, bɛfa bɛfia, ɛ tight mu, anaa electric mu. But Ghana Gas, mɔɔ kɛ ɔle Nzema mbutuke. Yo. Ne mɔ, ba me gyina dɔ ya nyɛ wɔ pɛ. Nzema mɔ, mɔɔ wɔ nyɛ kɔ lɔ, bɛbi Adoabo, ba dodo ne. Ba papa wura. Papa da agency. Bɛle watchman. So we were flowers. Yeah, ne mɔɔ le senior managers. Ne yɛlɛka ne mɔɔ bakɔ lɔ soro go masa. Kɛ, Kofi,